Ho neng dite cai, ho tuak dami, ku curu weki dite, lawang wakar. Ama helik ata tite bola ge bae, kotel tu keke be. Ho keta tuak dami, kurut cendong ngasang ata lobo itu, kurut andong ngasang ata kalo. Te can, te suan, ama saat dite bo, mangan ga ngasang, tandan wae bajang one salang itu, kot lolong ngasang we ronco one golo e. Ole kesa. Ho keta tuak dami. Kurut sumak te luar situ. Nahe sangge taung situ kali ga. Nggolong keta du gong situ. Nggoling keta sengasang du toni. Yo kesa. Tuai rabang kanang. Ho tuak. Kepok. Yo. Yo. One pisa wulang olo, kesa. Ami ngasang kesa dite, ce me genang ce. Lejong beo, lambung baru. Gebit weki tu banta raja. Kamping ite kesa lami sale me genang sale. Ai ami ngasang kesa dite. Poli lonto toro dan loce neki. Kurut adak ngasang, penti weki tu, peso beo, recak rangga baling tau. Hitun golon, hon gece. Ho oneng kali ga. Besor romong itu, itu tantu rau, rapak reke. Pada mesa ge tau bantang dite do ni pisa wulang. Manga neng ranga dite kesa dami. Kurut pande rewo ngasang beo itu, pande jeham ngasang laki. Laning laitu, kesa. Yo. Ho neng dite cai. Ho tuak dami. Ku curu weki dite, lawang wakar. Ama helik ata tite bola ge bae. Kotel tu keke be. Ho keta tuak dami. Kurut cendong ngasang ata lobo itu. Kurut andong ngasang ata kalo. Te can, te suan. Ama saat dite bo. Mangan ga ngasang. Tandan wae bajang one salang itu. Kot lolong ngasang we ronco one golo e. Ole kesa. Ho keta tuak dami. Kurut sumak te luar situ. Nahe sangge taung situ kali ga. Nggolong keta du gong situ. Nggoling keta sengasang du toni. Yo kesa. Tuai rabang kanang. Ho tuak. Kepok. Yo, bali dia, kesa. Tung neng, one pisa bulang olo, ite ngo cumang, amit ngasang kesa dite, sale genang sale. Raja ne me cumang dite, kut panden ngasang, penti weki, peso beo, recak rangga, baling tau. Hok ne leson ga, tantu te rau, repak reke. Hok ne kami mai ga, kut panden, rewon ngasang beo dite, jeham ngasang natas. One mai curu weki, lawang wakar, ami ngasang kesa dite, kesa, toe keta ma ciar agu celan. Ai itus reweng, serong dise empo, mbate dise ame. Ndio tak curu dite, kesa. Yo, bali dia, kesa. Mai, mai, mai. Karong a, kesa. Mai. Mai, mai. Mai, mai. Mai, mai. Yo. Yo. One pisa wulang olo, kesa. Ami ngasang kesa dite, ce me genang ce. Lejong beo, lambung baru. Gebit weki tu banta raja. Kamping ite kesa lami sale me genang sale. Ai ami ngasang kesa dite. Poli lonto toro dan loce neki. Kurut adak ngasang, penti weki tu, peso beo, recak rangga baling tau. Hitun golon, hon gece. Ho oneng kali ga. Besor romong itu, itu tantu rau, rapak reke, pada mesa ge tau bantang dite do ni pisa wulang. Manga neng ranga dite kesa dami. Kurut pande rewo ngasang beo itu, pande jeham ngasang laki. Laning laitu, kesa. Yo. Ho neng dite cai. Ho tuak dami. Ku curu weki dite, lawang wakar. Ama helik ata tite bola ge bae. Kotel tu keke be. Ho keta tuak dami. Kurut cendong ngasang ata lobo itu. Kurut andong ngasang ata kalo. Te can, te suan. Ama saat dite bo. Mangan ga ngasang. Tandan wae bajang one salang itu. Kot lolong ngasang we ronco one golo e. Ole kesa. Ho keta tuak dami. Kudut sumak te luar situ, nahe sangge taung situ kali ga. Nggolong keta du gong situ, nggoling keta sengasang du toni. Yo, kesa. Tuai rabang kanang, ho tuak, kepok. Yo, bali dia, kesa. Tung neng, one pisa bulang olo, ite ngo cumang, amit ngasang kesa dite, sale genang sale. Raja ne me cumang dite, kut panden ngasang, penti weki, peso beo, recak rangga, baling tau. Ho'o ne leson ga, tantu te rau, repak reke. Ho'o ne kami mai ga, kut pande'n, rewo'n ngasang beo dite, jegam ngasang natas. One mai curu weki, lawang wakar, ami ngasang kesa dite, kesa, toe keta manga ciar, agu cela. Ai itus, reweng, serong dise empo, mbate dise ame. Ho'o tuak curu dite kesa. Yo, bali dia kesa. Bapak Kasrem Provinsi, nenggitu kole Ibu, nenggitu kole sanggen taung rombongan, rombongan dami, pu'ung one mai pastor paroki, pengurus paroki, umat serani, ata ngaso, ata kapu, one paroki Narang ho'o. Yo, luhut tendeng tuka mese gami, lujoeng tuka koe. Ai ho'o ne pisa dite pedeng reweng. Kudut mai lejong beo, mai lambu mbaru, ce'e paroki Narang ho'o. Bapak Kasrem, Ibu, itu koles rombongan. Reweng dami, pu'ung one mai pastor paroki, itu kole pengurus gereja paroki Narang ho'o, umat serani, ata ngaso barkat. Yo, toe manga banan, urang rami ma, ai lako dite, lewen lako dite, pu'ung one mai Kupang, haeng ce'e Kabupaten Manggarai ho'o, khusus ce'e paroki Narang ho'o. Yo, luhut lako dite, toe manga cumang bae. Ho'o tuak dami madot, itu kole romo pengurus dewan. Ho'o tuak curu lako dite. Caka masa. Terbengkan. Oh. Yo, toe manga cela. Mari tepuk tangan. Ya, selanjutnya kami mengundang para rombongan untuk memasuki ruangan pastoran dan kami persilakan. Bapak Kasrem Provinsi, nenggitu kole Ibu, nenggitu kole sanggen taung rombongan, rombongan dami, pu'ung one mai pastor paroki, pengurus paroki, umat serani, ata ngaso, ata kapu, one paroki Narang ho'o. Yo, luhut tendeng tuka mese gami, lujoeng tuka koe. Ai ho'o ne pisa dite pedeng reweng. Kudut mai lejong beo, mai lambu mbaru, ce'e paroki Narang ho'o. Bapak Kasrem, Ibu, itu koles rombongan. Reweng dami, pu'ung one mai pastor paroki, itu kole pengurus gereja paroki Narang ho'o, umat serani, ata ngaso barkat. Yo, toe manga banan, urang rami ma, ai lako dite, lewen lako dite, pu'ung one mai Kupang, haeng ce'e Kabupaten Manggarai ho'o, khusus ce'e paroki Narang ho'o. Yo, nuhu lako dite, toe manga cumang bae. Ho'o tuak dami madot, itu kole romo pengurus dewan, ho'o tuak curu lako dite, caka masa. Terbengkan. Oh. Yo, toe manga cela. Mari tepuk tangan. Ya, selanjutnya kami mengundang para rombongan untuk memasuki ruangan pastoran dan kami persilakan. Beberapa minggu yang lalu, saya sudah pendekatan kepada pemerintah kecamatan dan juga Puskesmas Narang dengan Pak Kapus, sudah mendiskusikan beberapa hal tentang rangkaian acara untuk pemeriksaan golongan darah dan donor. Dan juga saya memang kemarin sempat sentil ke sekretaris PMI Kabupaten Manggarai untuk tentang kegiatan ini. Jadi yang pertama, mungkin kita tentukan atau kita diskusi tentang ini. Kapan waktunya, terus bagaimana nanti kita semua untuk menjalani proses kegiatan ini. Karena kalau untuk ininya kan sudah di bulan November, tapi untuk rangkaian acaranya, acara donor darah dan pemeriksaan darah itu, ya, itu saya rasa bisa dilakukan di bulan ini karena kemarin sudah singgung-singgung. Saya buka diskusi kita untuk pemeriksaan golongan darah dan donor darah.